नमस्कार मित्रो, अज्ज बड़े चिरे मगरा में थुआढ़ी दोस्त कल्पना फिरी कवि फयाज शेख हुंदी इक नमीं कविता थुआढ़े अग्गें लेइयै प्रस्तुत होई आं। ते कविता दा शीर्षक ऐ नारी। तुगी सʼञ गलां जां सरगी, तेरा अनमुल्ला हिरख ते बलिदान दिक्खियै तुगी शिखल दपैह्र जां रात गलान निं होंदा। तेरा पैह्ला कर्ज चकान निं होंदा। बाह्ज तेरे एह् ज्हान ज्हान निं होंदा। तेरे सैह्कदे, टैह्कदे, मैह्कदे बंगाड़ुएं दे फुल्ल दिक्खी-दिक्खी ञ्याणे स्याने डुʼल्ली-डुʼल्ली जंदे। तूं जड़ ऐं इस बूह्टे दी, तूं गै खराक बी। पत्ता-पत्ता तेरे गै बरदान ऐ इस बूह्टे गी। तुगी दिक्खी हब्बां बटदे सारे। केई करन कड़माइयां, केई फिरन कुआरे। केई बचारे अद्ध धाट फसियै फिरदे मारे-मारे। बागी ते सादी बी तेरा, फसादी ते इंसाफी बी तेरा, ऐबी ते बेऐबा बी तेरा, राजा और रंक बी तेरा, खसम, सौह्रा, देर, जेठ, पुत्तर, बब्ब ते भ्राऽ बी तेरा। हर रूप च तूं गै प्रधान ऐं। तूं सच्ची-सुच्ची, जूठी ते झूठी बी ऐं। बड़े बड्डे मजहबें धर्में दी रानी बी ऐं। तूं पाकिस्तानी, चीनी ते हिंदुस्तानी बी ऐं। तूं कुसै दी मां, मासी, मामी ते नानी बी ऐं। केइयें दी कुड़मनी, सस्स, ननान, भैन, बूआ, चाची, दादी ते जनानी ऐं। हर युग च लताड़दी ते लतड़ोनी ऐं। केह् दस्सां केह्ड़ी मिट्टी दी तूं बनी, केह् खाइयै तूं जीनी ऐं। तेरा कर्ज धरती रा कोई चकाई नेईं सकदा। तेरी हाय लेइयै कोई अपना ग्रां बसाई नेईं सकदा। तेरे बाह्ज जीना ते दूर, जी भरियै कोई बेही नेईं सकदा। केह् किश तूं जरनी ते केह् किश तूं करनी ऐं। अपनी गोदा च तूं म्हान योद्धा खढान्नी ऐं। फन्ने खां शा नक्कै दी साह् बी कढान्नी ऐं। फिरी बी आखर तूं नारी गै खुआन्नी ऐं। फिरी बी आखर तूं नारी गै खुआन्नी ऐं। धन्नवाद मित्रो।